ܕܪܣܢ ܕܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ، ܐܕܝ ܫܒܬܐ ܡܘܢ ܝܠܗ، ܡܢ ܐܠܦ ܘܗܠ ܬܘ. ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܚܒܪܐ ܚܕ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ، ܐܝܐ ܕܐܝܬܠܗ ܚܕ ܙܪܥܐ ܪܫܐ، ܝܥܢܝ ܚܝܫܐ ܪܫܐ ܕܝܗ ܠܐ ܩܪܝܐ. ܚܙܐ ܦܝܕܝܬܘܢ ܠܗ. ܐܠܦ ܙܩܦܐ ܐ، ܙܝܢ ܙܩܦܐ ܙܐ، ܐܙܐ، ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܢܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܒܝܬ، ܚܝܬ ܙܩܦܐ ܚܐ، ܒܚܐ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܝܘܕ ܪܝ، ܒܚܪܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܓܡܠ ܦܬܚܐ ܓܐ، ܒܝܬ ܙܩܦܐ ܒܐ، ܓܒܐ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܪܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܕܠܬ، ܚܝܬ ܙܠܡܐ ܚܝܬ، ܚܝ، ܢܘܢ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ ܢܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ ܓܕܘ؟ ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܝܘܕ ܘܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܗܐ؟ ܐܝܡܐ ܚܒܪܐ، ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ ܓܕܘ ܚܒܪܐ؟ ܘܘ ܙܩܦܐ ܘܐ، ܢܘܢ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܢܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܙܝܢ، ܝܘܕ ܙܩܦܐ ܝܐ، ܙܝܐ، ܕܠܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܕܐ، ܙܝܕܐ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܘܐ. ܗܐ؟ ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܚܝܬ ܦܬܚܐ ܠܟܦ ܚܟ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܡܐ. ܐܝܡܐ ܚܒܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܛܝܬ ܦܬܚܐ ܠܪܝܫ ܛܪ، ܛܝܬ ܙܠܡܐ ܠܡܝܡ ܛܡ، ܛܪܛܡ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܘܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܝܘܕ ܦܬܚܐ ܠܘܘ ܝܘ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܠܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܠܐ ܡܫܡܥܐ. ܐܝܡܐ؟ ܟܦ ܙܩܦܐ ܟܐ، ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܣܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܠܡܕ، ܒܝܬ ܙܩܦܐ ܒܐ، ܠܒܐ، ܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܪܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܡܝܡ، ܕܠܬ ܚܒܨܐ ܕܝ، ܡܕܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܢܘܢ ܪܒܨܐ ܢܘ، ܘܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܘܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܨܕܐ، ܠܐ ܨܕܐ. ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܣܐ، ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܣܐ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܡܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܥܐ ܦܬܚܐ ܥܐ، ܣܡܟܬ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܣܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܦܐ ܪܒܨܐ ܠܚܝܬ ܦܘܚ، ܠܐ، ܦܐ ܪܒܨܐ ܦܘ، ܚܝܬ ܚܒܨܐ ܚܝ، ܦܘܚܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܩܘܦ ܦܬܚܐ ܩܐ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܡܐ، ܩܡܐ، ܝܘܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܝܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܪܝܫ ܪܘܚܐ ܪܘ، ܡܝܡ ܙܩܦܐ ܡܐ، ܪܘܡܐ، ܝܘܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܝܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܗܐ؟ ܫܝܢ ܙܠܡܐ ܫܝ، ܬܘ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܬܐ. ܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܢܘܢ. ܬܘ ܙܠܡܐ ܬܐ، ܠܡܕ ܙܩܦܐ ܠܐܠܦ ܠܐ. ܗܐ؟ ܠܐ ܡܫܡܥܐ. ܘܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܩܪܝܐ؟ ܐܕܝ ܠܦ ܠܘܟ ܡܢܕܝ ܚܘ، ܝܢܐ. ܠܦ ܠܘܟ ܡܢܕܝ.